Lievo viwe, tsie Akashvani Kohima nu Ura Academy mhathochie sedetatuo. Tsie zü nko mhathochieu nu, tsie thie Ura Academy Tenyidie pederüchü va 55 nu Tenyidie kephrünuoko krotho kehou teiu nu Dr. Keduolhoulie Belho, Associate Professor, Kohima College-e, diepukeshü zapu rünyülietuo. Thie leshü kephrümia chükebako mhasi philie zhüwe, Kepenuopfü theja la. Tsie leshü kephrümia ki pukenyü süu puo therieu nu liro, nko hai zo di sier di khriesarü chülie mo we. Derei mia puo, miapfü puo, u pekru, u ya se shierkecü la thie sier di khriesarümia chü di, niepu puotuo di, u seyie, u rüna, u kikru va kezivi bakecü silie morosuo. Nko hai zo di sierliete ikecü süu pie u nou sü se bata hie. Derei keriekimiako dze kethu keru nunu phrüshü, u kepethamia u ki kepuko rünyü vo liro, Tenyimia ha puo tha rükrie se shie, puo dieu rükrie se shie, puo zho puo rüli kro puo rükrie se shie idi pu. Derei mha puo nu süu ze ketho tsükecü puo liro, sa sü mo shie ikecü rei dze pukecü silie. Sier zorei u hou petsükecü chü mo, u zie chu mo, terha tsu kilie nu mhatho mhachü chü di vor zorei dzülu dzüva chü mo shie. Derei mia phu ki nu u phi kepfhüwa di pa u zhü nu zhütaya shie. U khu hie khrü liro mhatsü rüzietaya shie ikecü süko dze kepukecü si. Süla süko lekeshü mu tsie teiu nu lekeshü ki mha kekra nu kekrei par bate. Süla kekhrie leshü kephrünuoko, nieko khise rünau sier liro vo di u zie chuya, u hou petsüya, süzie nu vokecü kekrieko se voya. No n zie chukecü ki kedipuo se chuya ga iliro, tsiedo sabu tir kevitho nyite, puo mare sekecü nyite. Süla sabu nieko zorei kehoukeruopie u zie chu lho mecie. Thepfumiako morei mia krünuo chüketako liro u zie chu rei u nou kese pfü, u rhie chü di u zie rei kenhupie, pekhra pesu kenhepie do ni chü baya. Derei tsiedo khriesarümiako si mote, u zie rei ne chukecü ki rei menuo se mo liro, teica puo tesüpie vo kekrei tsa te khieshüwakecü preikecü mhie. Sidi menuo se di u zie chu. Derei sünu mha puo mehoshü liro, sabu sü puo ma nyi ho. Kemethuo kemerü nunu sü ngulie mo ho. Süsie, u hou petsütuo liro, süyo zorei puo ma nyi. No n zie chuwa, n hou petsüwa, n hou kezhüwa. Sidi, mhacha ki nu vor liro, dzü lewikecü rei khrie. Mu sü rei, pelekecü rei, raka sa moro, dzü rei pelelie mote tsiedo. Süsü rei puo ma nyi. Sümhonu, sikra, a ngo, leshü kephrümia kra bakecü la kediu puo, tsie teiu nu kemewi rükecü die rei kro puorei puta leviu, derei mhale kekrüwa hie. Ca krietuo, breakfast ite. Mia kro puo liro, ca rübei ta zhü sie krie lhote, a tsü krie mo ite. N tsü krie sie n mezha kerhie rhawa te mu, ne. Derei kedipuo satuo ga, biscuit di, nie khrüda rei tsükevi, we rei phichü mo, derei u teiki ta sie, double roti u khaza se u nei thorte, keta biscuit, ta roro khise rüna shie ne. U nie tonu train keta pfhemhie sü, süsü u krü pezie thorte, hu, u bu haha pie, u ca mvüdia memo, u nei thorte. Derei tsiedo nuomiako liro sü rei mo lata sie. Puotei rüdi kezhü ki ze di nieko rei rüdi vor zo. Sü se kekrüte ikecü la pu ba mo. Derei ca kemvü zorei, biscuit, nie khrüda, kekhothoko ba hurei vor di, u zanuo ki bakery puo ba we shie, tsüvie tsü metsü site, sü tsü mote. Sidi la vo ngu motuokecü puo rie pie dze prie sü, sü pie ketherhu tsi tuo süyo sü ta bu bu tsülie. Sü rei puo ma nyi. Süsie, n kese pie leshüki nu süsü. No leshüki nu voketuo la kedipuo chütuo ga? Leshüki nu n ze vo di n zaru chükecü, admission chükecü. Admission chükecü puo ma ba thor. Leshüki nu voketuo la kedipuo chütuo ga? No n pfhe pfheniko, kitiekinu keseko se voliesuo. Süla leshüki pfheniko setuo. N ze vo di zaru chükelie sietsatie, tsiedo mehoshü liro, zaru chükecü rei puo ma kemeriete. We, a nhicu ki, LP school nu phrükecü ki, sü u krünuoko teiki sü krita zo, derei a thuo a teiki zo shierei, a khadu se nu vokecü ki, a pfüe raka 5 se vo di admission chüshükecü a süsü si. Raka 5 khakeshü sü kra thor te. A thuo a kelhou teiu nu zo rei. Derei tsie la sirei di, mia krünuo thau nu thakelie ki, a nuonuoko ze vo di leshüki nu admission chükecü a ngo thor lata. Hei, puo teiu rüdi pie, hai vorta zhie me. Uko khadu 10 nu bakecü ki uko admission chükecü we, raka nie 9, 10, nie 20, 30 puo pie chülie zhüsü, a merü pela pie di a rei, mia krünuo me mu, a nuo admission chüshü ho, a nuopfü admission chüshü ho, idi, cha nu ketuoko pete ki pu vor kitso. Mha dzüzhü la mo, de mha nyi di admission chükelie la. Sitha tse, college nu parlie tse, uko admission sikeshü ki, a merü rünuo za kerta. Mote, pela le suo zate ha, ikere. Süsie tsie we, kita, uko line nu voketuo sikeshü ki, a pfüu admission chü di puoe shie, iru a ketezie te. Uko pfhe rünyü kemo do chü di a rüreite. N thuo pass liro pass, moro mo. Idi a rüreite. Kiüdi a rüreita ga? A pieu mesi mimie te. Leshü kephrümia puo mezakecü u krünuoko tsülu di meza ba mo. Sümhonu, n leshüki nu voketuo la, n pfheneiko, n do tsü chükeshü, thenumia liro puo tsütha phakecü nunu ki rei puo phiku ketso. Thepfumia rei, puo vo pha nunu tsü rei puo phiku ketso. Süko sü pete puo ma nyi. Mia kro puo liro puo phiku kesa mota sie pfü leshüki nu vo mota. Mia kro puo u bulie we zata liro se leshüki nu vo mota. U nhicu ki, u nei, mehoshü liro, paketa sirei pekhola la di se leshüki uniform, sidi se voya. Tho puo liro, u pfhenei kepa se tuo sie ikecü sie thenga puo te. U nhicu ki, u krünuokoe co, u pfhenei kepa kecie tuo sie menga thor ho, thenga ho. Hei puo krü puo meho menuoe mo nhie ha, puo pfhe pfhenei se kemenuoe mo za ha, idi mia u kengataya ho, idi u krü u ki sü puya. Süla a tsiedo zorei a pfhenei pekhe pela di se tuo mo mo shi ikecü sü a kerei seya. A pfhe pfhenei huo pa tuota mo ki shi, sükecü rei meho di a kerei se baya. Derei tsiedo nuonuoko liro, kepau sü fashion te, pekhe pela di seketuo sü fashion te, thiesie we rhorei wa di tuota lievi ho. Kijü puo tei vi di, mhasi mimie vo sie, se moto di, tsiedo fashion te ho idi, rülo tuotaliekevi tei rei vor rei si mo. De sikecü bu u Tenyimia gei vor kenyü thor we. Sikecü bu vor suo. Derei a kedipuo la hau pu ba ga iliro, tsiedo leshü kephrümiako u krü kide puo kemezhie di u theke ba shi, süu si tso mo di u krü thesuo chükecü rei nyikecü la a hauha pu ba. Uko kephrüdako leshüki pfhenei mha pete keseshü. Sümhonu u nou va kala pie u tsüshü. U sü peli lashü. U liekho pie vo u leshüki kicie rei tsoshü. Lakecü teiu nu rei la vor di u zelie. Tirüti khrie bu vü di vor u nuonuo süko sü pete meza mezhükeshü la thie nieko sier di khadu 10 tseilie di 11, 12 chülie huomia sü mho di thie vor ba. U krünuo mezhieko le vo liro, hako ha, no cie teicie 16, 17 par bate. N lhoupfükelie nunu, teicie 17, 18 ketso, n puo n zuo, n thekekeshüko rükra menuoshücie. N penuokelie nhie ya vinu, vor thie ketso, teiso nhie, n meza mezhü, n khruohi khoya, n va chü n theke vorkecüko rükrashücie. Thekhrü puo nu, zha 30 mu 31 baya. Teicie puo nu, zha 365 baya. Mu sü teicie 18, 17 ketso n theke n meza se siershütuo. Mu thie ketso di puo thela te sü mo. Cierei phrüsa sekuotuo, süko nu rei n krü n theke la zotie. N krü süko rei tsüphupfü di n meza la votie. Di no cie ketso, n krü n la kedikipuo pekawata thenshie ga süko mehoshü liro, no puo puo sulie vi mo mo ga? Nko ciezü Dr. Keduolhoulie Belho, Associate Professor Kohima College-e, Ura Academy Tenyidie pederüchü va 55 teiu nu Tenyidie kephrünuoko krotho kehou nu die pukeshü za puo rünyüliete. Ciezü la Ura Academy mhathochie tseite, nie pezie.